Manu, mä aski jayp'upan. Walikiwa jilata Isaac, jallallakipana, aski jayp'upana, ukhamak arunt'añäni 20 provincia pacharu, 20 provincian ist'apxi, aka Altiplano tuqina, ukhamaraki yunka sunt'u markana, khaysa qhirwa tuqinakan ist'apxi, valle tuqinakana, jupanakar jallallt'añäni, chhurunakanxa, jupanakaxa, yastakipuni ch'uqi llamayunakampis, yaqhipanakaw jinakan sartapxi, ukhamarakiwa, candidatonakaswa, jupanakaxa hasta unuxtawayapxi, jist'ant'xapxi, ukhamakiraki markachinakax lurasipkaraki. Entonces, jupanakarus jallallt'añäni, mä suma irpharupxani, ukhamaraki Radio San Gabriel arunt'añäni, khitinakas irpharupta, jay ukhamaraki jilatas corresponsales, jupanakas arunt'añäni, jilata Isaac. Waliki, waliki purt'aniwayiwa, jilata corresponsal Justino Ibáñez, jupaxa walja maranakapuniwa, yatiyäwinaka, provincia Muñecas uksata, ciudad de La Paz markata, uka hospitales tuqinakatsa yatiyaniri, jay ukhama. Jupawa jilata corresponsal Justino Ibáñez, sasin. Jilata Justino, walikpun jalaniwaytax, jichhax arst'awayañäni, a ver, kuna amuyunakas, jan ukax yatiyäwinaksa apaniwayta, kunas wakisi, jumankiw jilata Justino, adelante. Walikiwa jilata Isaac, khaysa provincia Muñecas uksanxa, parlapxiwa quechua, aymara, castellano, kimsa idiomanipxiwa, khaysa capital Chuma, ukhamaraki Aucapata, ukhamaraki Luquisani, uksanakanxa, ukhan aka sector Timusiansti, marka Timusi, marka Sococoni, marka Ch'aqlaya, uksanakan ukhamarak Cusawaya Grande, uksansa jupanakaxa, walipanaki aka eleccionanak alist'asipxi, ukhamakiwas markachinaka sarantkaraki. Khaysa provincia Muñecasasti kimsa climanipxiwa, valle, sañäni altiplano, ukhamaraki valle, junt'u marka, yunka sañäni ukhamäpxiwa. Ukat khursarusti, hasta uksanakanxa minanaka utjaraki, quri minanaka utji, ukanaka apst'apxaraki. Kunaymani uksan irnaqäwinaka utjaraki, ukhamaraki, khapachanakanxa janiw auto thaki utjkänti, jichhaxa utjiwa, mä qawqhaniwa nayasa irnaqt'awaytwa kawkhantixtax nasiwayt ukur janiw auto thakix purkänti, jay ukhamatwa ch'amt'apta, yasta auto thakix puriyapta, aka Cusawaya Grande uksaru, jay ukhamat thakinakax uksar aksaru q'al jist'artawix, provincia Larecaja, provincia Omasuyos, provincia Camacho, ukanakapis junt'asxapxi thakinakax. Ahora tukiraki sarnaqxapxi, jay ukhama nayrjaxa, caballonakat, asnonakat, ukhamakiraki kunapxi. Uksanxa frutanaka uka manqha jawiranakan achükat, ukanak janiw apsunipkiripkänti, ukat aka jichhaxa apsunxapxiwa, aka zona Villa Dolores, Altupat markaru purt'anipxi, ukhamaki uksanxa irnaqäwinakaw utji, jilata Isaac. Waliki, waliki, thakinakaxa, carreteras, ukanakaxa, mä integración, chiqas jilata Justino saskixa, jank'akiw jichhax purt'anitaxi sasin. Provincia Loayza uksats mä jilatasa nanaka achuyapxarak, tuna, sas kuna anchitax uka utjpachaxak, pero jani thakhin askïkit, jani purt'aniñjamäkit sas. Chiqasa kawkïri provincianakas valle, ukanakanxa, hasta qullunakas utji, camino accidentado, ukhamanakakiraki, pero, a ver, jilata Justino, jichhaxa, yaqha tuqitsti, uksanakan kunjamas, anchitaxa, provincia Muñecas, Timusi, Sococoni, uksanakan Jichhuaya, uksanakansti, anchit kuns lurasipkachi jilanak kullakanakaxa. Uksanxa, akurunakaxa, utjiwa kunatixa comunidadnakan irnaqäwinak ukanak lurapxi, jaqix mä minust'atakixaraki uksanakan janiki waljaxit, ukhamawa nayrja aka walja jaqinaka utjän, ukat ukanaka yaqhipanaka sarawayxaraki, ukat yaqhipanaka Chukiyawu markar purinxapxi, uka jay ukatpï Altupatas wali jiyitatawayix, alturxaru mantanxapxarak, ukhamaki jupanaka irnaqapxix, ukat akacha mä qawqhatxa aka mayo sañän ukhax, aka Semana Santa jutarak ukxatix ch'uqi llamayunakampi, apill llamayunakampi, ukhama ukanakax jupanaka irnaqt'xapxani, ukhamakiwa sarawinakax, kast kastawa provincianakan sarawinakasa jiwasanakan utji, ukhamawa, nax jallallt'a munarakta aka Félix Patzi, kunapachatix aka Umachata, Ch'uxñapata, Apachita, asfaltaway uka wal jach'a thak asfaltaway wali qalarar janiw jaltañjamäkänti autonakampixa, asfaltaway cha ukxaruxa, uka proyecto saraskakïnwa chaxa, aka jilata Santos Quisperakiwa, janirjama warxataykiti, hasta curva de Ch'aqlay, ukhakamay hasta wali akham llusq'a thakhi lurataxa ukat, asfalto faltaskän, chaynas warxatayxarakchi. Ukhamaki uksanxa thakhinakaxa saraskiwa, ukat uka thakhixa troncal lurasxani, kawkhantixa Chumaru purxiw chax thakhinakax, Chumaru purxi thakhixa. Waliki. Uka jawirinakanxa, uka negro cárcel si ukanakanxa thakhi purxi, khaysanxa nayrjatpacha utjatayanpi cárcel, khay Chuma ukana, kut uka manqha jawiran uka negro, uka juk'am juchan jaqinakax ukanpi castigo ma uñt'apxiritan. Ay, ukhama uksanakanxa utjaraki, kut achuwa, taqi kasta kunti jiwasanaka manq'astanxa, ukanaka, uka manqhanakan achurak frutanakas utji, taqpas, taqpach, Verduras, verduranakas utji, aka Cusawaya Grande uksanxa, machaqa thakhi jist'arasipki, uka yapuchañanakatas rakicha, paltas walicha utji, palta, ukat yaqha chirimuya, durazno, ukanak ayruntañataki. Jay ukhamakiw thakhinakax uksaraksar jist'artaskaraki. Jay ukhamaw jilata Isaac. Sarañäniw mä urux sarawayata uksanana sumax uksaru sararakisma irnaqt'ar ukat uñjt'anisma niyasta. Jay ukhamaki jilata Isaac. Isaac. Jilata Justino sarañäni, a ver, jay ukhamata mayni jila kuna Mamaninasa, uka sarañäni, sasaw sitana jatimusi, uka Eusebio. Eusebio Mamani, kara, jani jiwasamp chikäxitix, corresponsal, jay ukhamarakin. Wali, ukham lart'asir, chanst'asir jilanaw. Bueno, jilata Justino, uksanakansti kunjämaskisa yatichañ, yatiqäwinaka, mä jilasan, wawanakaki jan utjit aksänxa sas, ukat kamachxarakïsti sas. Janiw wayn tawaquxa, ukax wawaninakax kal alturkamay utjix sas, khaysansti kunjämas uksan qamasitäski jilata Justino. Chiqpachansa jay ukham munskarakiwa, jilata Eusebio, khaysa kapayki markatänayu, kupan markap wali ach'ay ukhamaraki, jaqis waljarak utjän, ukhama ukanxa, ukat Eusebio wali uñt'atarakïnwa, ukat irpxaruna markachinakarusa, ukat mäkatjama ukham sarawayxaraki, aka covid usunaka, chachanakaruxa afectaway, ukat ukanakampi sarawayxapxarakix, ukat escuela jatxa mä minust'atax wawan utjapxarakit jilata Isaac. Jilirkamakikirasxix, ukat waynanakax, tawaqunakax aksarkama utjapxi, ukat janikiw uta escuela tuqinakanxa utji, colegionakas utjiwa, ukat ukanakan ch'usakix, ukhamakixaraki jilat, janiwa nayrjapachjamäxitix, nayrjaxa waljayi utjän alumnonakax, mä profesorat sawjan 40, 35, 30, jay ukhamanay ukacha. Jichhax janiw mä panikim, panimp ukhamaki pasxarakixa, mä chiqapat sañjamaraki, estador engañxi sas, may ist'araktwa uksanakan, maynim kunaki pas, jay ukhamas utjaraki, ukat ukhamakiwa uksanxa irnaqapxar purusanakasti, jupanakax yanapt'apxarak markachinakarus, ukhama, irnaqapxarak, jilata Isaac. Waliki, waliki. Jilata Justino, yast pachaxa, saskayät pachaxa, akan tukt'ataki, wali tukt'atakipuni, sasin, a ver, tukt'ayañata kunampis jaqhat'awayañän, arunt'awayañän, inas uksanakan hasta autoridades, kuna familianakis jikxataspachawa. Chiqpachansa naya arunt'aymunt 20 provincia charak, kawkhanti uñt'apxitwa. Khäpachan nayaxa prefectoñaxänpi, ukat chax gobernador sataxchi, ukat. Akhama mä esposaxa usuntawaya, ukat nax renunciawayxta, kawkhantixa nax gobernador amtayätwa, kunjams jiwasax mistañ sawt, provincian kur kuna necesidad utji, ukanak an, ukaxa mä comisionaxa mistupchi, ukat ukanak anupt'anspaxa, jay ukhamata thakhinakasa, kunanakas lurt'asipxi, jay ukpinax pensayät, ukat chax. Janipi ukax utjarakitix, aka provincia Muñecasanxa alcalde jilgani. Aka alcaldianakaxa, chaxa, iraqasipxayanakapa concejalanakasa, sueldo, ukawa mä juk'it jan kusäkit, yaqha jupansti, wali sum pagat, yaqha jupansti juk'itakirak, jay ukhamaw jilat. Ukata 20pachar arunt'aymunta, khaysa provincia Aroma, José Manuel Pando, Pacajes, Murillo, Los Andes, Umasuyu, Manco Cápac, ukhamaraki Camacho, Muñecas, ukatxa Larecaja, uksanakan ist'asipkarakiw, ukpanakax, ukpanakas arunt'arakï. Khaysa junt'u mar Caranavi, Nor Yungas, Sud Yungas, uksanakansa ist'apxi. Arunt'arakïtapi jilata, jumarux uñt'apxtam jay ukat. Akat Waliki. Qhiparux jumas purt'arakisma kuna. Uksa markanakaru purt'a. Uksa markanakaru ukat, este, sum katuqt'apxasma, arunt'asinirïtaw, sasa katuqt'apxaristam. Waliki, jilata, waliki, waliki.